समदिरकुन राम राम। हर हर महादेव। नेंड मावा पोरा। नेंड बेहेंके पूरा जग दुनियातुने नेटा दिनम, सोमवार ता दिनम, तारीख 2। बय डगुर दिनम हर नाटे समदिर बेहेंके बैसोबते महादेवनगा कोंदान पीसी दांते। नेंड बातल इत्तेके बारी वोंतेर कोंदान इनवल नाकी रचवले वड़किसेले उन्दी नाकु इंगे करे माता गोष्टी। नेटा दिनमुन बेहेंके सोबते कोंदमुन तयार कीसी हनुमंतनगा वोयवल। हनुमंतनगा तिरुसी सिकुनु नारेल वोच्ची हनुमंतन मुन्ने वोतेके नेंड माक पोसी कीवलिके पेनका कोंदा। अवकुन कष्टम आता चोकोड़ सूड़ांतेरकी सेले इनवल बेहेंके भगवंतन वेहांतंग अद नेटी पोरता दिनमुन। अदेन साटी नेंड माकुना पोस केली कांदुंग असके मरट अवकुन बय चोकोड़ सूड़ा लागर। माकुन पोस कींतंग इते कमी गोष्टी आयो। कोंदा सेलवते मा केते आयो। अहन बेहेंके नेंड भगवंतन मुन्ने बेरेंके बोरैते आपति कीसी इंतेरैते भगवंतन नरसरसी वेहांतन नेटा दिना। जीवा जीवा इनवल अच्चोरे। इच्चुर वड़का वायो। मति माकुन पोस कियान साटी मुन्ने आता। नेंड पेन बगन सेले। मूरा तगने पेन मंता। बातल गिर संकड़ मनी काल करतेके दूरे आंता। अनि हर जागा तगा बदगिर पेन तेतेके काल बंते मुन्ने खच्चितंगा वाता। हर जागा तगा बातल मतेगी दूर आंता। पेन बगन सेलके, मूरा तगन पेन ताना मेंदल मेन पेन के मंता। आतल वरम सीता भगवंता। माकुन पोस मुन्ने वाता, अदेन साटी मा कोंदा सिलवते केत आयो, मा किसवल बिराना। नेटा दिना, मा पोरा, मनवरनार, देलवा। हर हर महादेव। ए शेखर। महादेव। शेखर। कौन था ना पेट बच गई? हाँ। एक बार ठीक है, एक बार ठीक है। हाँ, हाँ, दे दीजिए। पापा, इधर हर हर। गोपा, ए गोपा, चल आता। चल, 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 लेके। आदुर, आदुर, गट्टे। तनी को रोल आसी।